Plus, les bijouteries Clin d'Or et Igloo, le glacier des amoureux, vous présentent. Pou moin, Noèl, sé in ti souvenir in ti pé négatif, hein, o dépar de mon anfans, puiske mon papa lé mor in 24 désanm 1973, mé nou la toujour u in Noèl par lamour de momon. Momon la toujour amèn nout ti filao, nout ti balon gonflab. Mon bann frèr té sa rod lo filao, apré nou té gonf lo balon, é nou lavé la fèt de Noèl, nou la toujour, sé léspri de Noèl, bin, la fé ke lo shagrin la pasé. É lé vré ke ma pansé lé su mon papa, mé nanpèsh, lo Noèl, li rès pou moin pozitif. É, mé solman, sak mi voi La Rényon, sé ke nou na tro tandans a fèt Noèl kom métropol. Alor ke nou néna in zoli flanboyan, nout dékor, sa va toujour vèr la nèj. É nou néna dé frui ki pé reprézant Noèl. É moin, mi èmré ke, bin, kan lé zinstitision, lé jan i fèt Noèl, i mèt plis lé dékor de La Rényon, pou ke nou fèt réèlman Noèl sou lo sièl de La Rényon. In filao, pran in filao, ou mèt balon dési, i gonf, é apré, ou mèt dé-troi girlann, é sé Noèl a La Rényon, hein. Mon pli bo Noèl, i remont dan mon souvenir a la baz aéryèn. Mon momon, lété fanm de sèrvis. É tou lé zan, nou lavé in arb de Noèl a, ousa néna lé zavion i poz la. É mi té voi lé gro zavion, mi té voi lo Pèr Noèl té ariv. Donk, sété mé pli bo Noèl. Se sré ke shak pèrsone, se zour-la, i lès ouvèr zot port. É mèm ke li voi kèlkin lé an détrès, in SDF, kèlkin, dabitid, i di pa bonjour, na toujour dèryèr in non bonjour, in shagrin. Donk, se zour-la, rod pa si li lé mové, li kri, ou va ou son port, é léspri de Noèl, i fé ke la gété i vien. Bon, mon pli bo kado, lété in ti zoué. Avèk plin ti shèz, plin ti poupé, mé solman ma ti nyès té vé, donk apré ma pléré. Li té vé mon ti zoué. Télémac Plus, les bijouteries Clin d'Or et Igloo, le glacier des amoureux, vous ont présenté Fon'd'ker.